Lasso da albarka ma tabbata araŋ ga, Desoza cawo jama kulu. Desoza cawo, iri ye ka hunkuna, nangu kaŋ iri go day abajada ra, wala iri ma ne biiriizey. Iri ka masidey do, masida kuukey da masida dunguriyey. Hunkuna, wo-din yaŋ boŋ no iri cawo ga dira. Masida dunguriyey: a, e, i, o, u. Araŋ d'i n'i daŋ ba ga, araŋ ga du ba, be, bi, bo, bu. Ca, ce, ci, co, cu. Masida candantey: a, e, i, o, u. Ba, be, bi, bo, bu. Ca, ce, ci, co, cu. Wo yaŋ wo, d'araŋ guna i ra ga boori, zama zarma ciine ga dira no, ga simba ka sinay no da mate kaŋ ni ga maa ra ni meyo ra. Ni meyo ra kungu, a ga candi no, wala a ga dunguriya no? Wo-din, no-din no fayanka go zarma ciine da ciine boobo yaŋ cawyaŋ game ra. Sanda mate kaŋ araŋ na biiriize dunguriyey d'i kuukey caw, ni di ne araŋ ga du baaba. Yaadin ga biiriize candante no ka di biiriize dunguriyo. Ba follonka ga baaba. Buci, ni di neewo biiriize dunguri koonu no, buci. Buube, neewo biiriize candante d'i dunguriyo. Ngey no furo care ra neewo da ba ka ka te buube. Coota, nga mo hala ka sohõ biiriize kuuku da biiriize candante da biiriize dunguriya. Caji, wo-din kulu biiriize dunguri koonu no. Cabe, caaca. To, ya-cine no boro ga gana, afo-fo ga du ga faham nd'a. Nangu kaŋ ni meyo ra ni ma candiyaŋ, ni ga candi no. Nangu kaŋ ni mana ma candiyaŋ, nga mo ni ga dunguriyaŋ no. Wo-ne yaŋ ga ti hunkuna cawo kaŋ iri soola ka to naŋ laara do, kala day da Irkoy n'iri cabe hino kaŋ ka koyne. Sina da mo, kaŋ ga ti hunkuna cawo ga hunkwa, ay n'araŋ naŋ baani.